Adon, bondzor, vajo aproà de fére de podcast avoué chin, ma l'è rinque d'avoué ore por mè, ma peut-être que l'è prou. E poué, se no continuin, no pouin parlà de qui? E ben, dou patoué, e poué de tui e j'effort que fejo, me comparo, arcano. Je me torture, me arcano. E poué o aboro po patoué, ma i avanche pa tan, ma fo aï de patience, e poué ch'ai planifià to chin, po moman, chi pa fran bien planifià to chin. E chi apré aproà de fére de chapitre, adon, que vajo yo fére ora? Apré dinna me faudrì parti, me moda dean que cheche topo, po vère a mare, normalmin i fé un lopé apré dinna, adon i devri étre preste por una vijita, chi prou que l'a pa e piti j'enfan, ora i bale de plodze. I bale de plodze defoura, la guiela, l'a d'abò pa mei de ni, l'a to fondu, i bale de plodze, e j'iji chon contin, i pouon torna vére a tèra, i tèren en odre, adon, l'an moin de problemo a troà de vermei, probablamin. Bon, l'è tot por ora. A revère. Bon, chin que de yo, l'è que l'è possiblo d'arétà e de torna de repelé, adon chin l'è intéressant. E chi choué avoué Gaillette, Gaïa, que l'è tan douce a achouédjé, e poué anme bien étre achouédjé. E l'a pa de véritablo mo en patoué de Chavièje po dire caresser. Mané, peut-être, mané, totché avoué a man. Ma i di pa fran que l'a de doussou derèn chin que no fé adon. Bon, crejo que sti cou, charé prou.